Terekam kamera pengawas hingga viral di media sosial. Aksi pelaku maling duit jero etalase konter yang berada di Jalan Mak Rayu, Kelurahan 32 Ilir, Kecamatan Ilir Barat 1, Palembang. Inilah rekaman kamera pengawas detik-detik pelaku maling berhasil gasak duit ratusan ribu rupiah di jero etalase salah sikok konter di Jalan Mak Rayu, Kelurahan 32 Ilir, Kecamatan Ilir Barat 1, Palembang. Dari rekaman tersebut, pelaku yang gunoke baju kemeja warno biru bukak etalase konter ngambek duit, sesudem itu langsung melarike diri. Menurut keterangan yang punyo konter, Widya, pas kejadian, dirinyo lagi ngisi bensin eceran di samping konternyo. Tibo-tibo denger suaro motor berenti di jabo konter, sehinggo dirinyo langsung masuk ke konter, tapi pelaku langsung melarike diri. Kerno curiga duit berlamburan di lantai samo etalase tebukak, korban langsung ngecek kamera pengawas. Bener bae, duit senilai 800 ribu lebih yang rencanonyo untuk meli odot raib digasak maling. Aku tu kan ngisi bensin, tu kan jual bensin botolan. Jadi aku tu pindah ke samping. Jadi anak aku tu disuruh tunggu. Jadi pas aku ngisi tu kan ada suara motor. Jadi aku teriak, "Fix, ada yang beli," aku, anak aku ni diem be. Jadi pas aku naruh bensin, dia tu keluar, aku keluar, dia lewat ke sano. Sempet nengok aku tu motornyo. Jadi pas aku masuk, yang etalase aku ni lah tebuka cak ini. Anak aku ni lah mumuti duit yang nyampak dari sini tadi. Oh, nyingok anak kamu tu tadi? Iyo, yang dak dikebet nyampak. Jadi, ngapo je aku ngambek duit aku? Anak aku ni diem be. Pas ku jingok di CCTV, jual ala wong itu ngambeknyo. Wong berapo je tu ngambeknyo? Dewekan dia tu. Ditambahke korban, kalu kemalingan di konternyo ini belum dilaporke ke pihak kepolisian, namun secepetnyo bakal dilaporkenyo. Heru Wahyudi, Pal TV.